Kiambote kieno. Kiambote kiaku, tata nlongi. Kiambote kieno. Kiambote kiaku, tata nlongi. Tutomene sikama. Tutomene sikama. Tutomene sikama. Tutomene sikama. Ok, matondo, matondo, tutondele. Unu tuyantika diaka e salu kieto kina vo malongi ma Kikongo. Ka tuna tanga ko ya lumbu mu kuma kia ka twamanisa nzo eto ko ya malongi, diau diadi ka tuna tangila ko. Mas tuna mona e lumbu mpe ikuminisi yayingi, ka tuna tanga ko, diau diadi ya lumbu se tuyantika diaka vana e malongi meto. E mwini una mvimba, una kwiza mvimba, ka tuna lenda ko muna manisa e malongi meto. E nzo eto tuna tunga ina, e nzo eto ya tangilu ina kondwa kaka e mbanisinu, ina kondwa wau, mpasi twayantika kota muna. O unu tuna mu lumbu makuma sambanu, makuma sambwadi, ngonde ya sivu, tuna mu mvu wa 2026, malongi ma Kikongo, ntu wa diambu tuna vo longoka madia. Tuna vo, avo unu e lumbu, tuna ye madia meto ma nsi zeto, tuna vo e luku. Luku mu Kikongo disongele, luku em português é funge. Loso significa quê em português? Arroz. Mandioca. Como que significa madioko em kikongo, significa em português? Mandioca. Mbala, em português? Batata. Masangu. Milho. Milho. Temos aqui nguba, em português? Jinguba. Nsaki, em português? Kizaka. Temos aqui madezo, em português? Feijão. Temos aqui savoka, em português? Abacate. Temos aqui nzonzi, em português? Peixe. E temos aqui mbizi, em português? Animal ou carne. Ou carne. Então, vamos fazer uma leitura legível para nós conseguirmos que ler. Ei, é capaz de escrever? Lumbu. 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 27. 27. 27. 27. Ngonde. Ngonde. Ya sivu. Ya sivu. Sivu eke ete konke dishe kasi. Kasimbu. Ya sivu. Mvu. Mvu. Mvu ya 2026. Mvu ya 2026. Mvu, é que tem que ser mvu 2026. Vamos, mvu 2026. Mvu 2026. Malongi ma Kikongo. Malongi ma Kikongo. Vamos ler, malongi ma Kikongo. Malongi ma Kikongo. Mama ki. Mama ki. Ntu wa diambu. Ntu wa diambu. Ntu wa diambu. Ntu wa diambu. Longoka. Longoka. Madia. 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 Madia significa alimentação, né? Ou comida. Luku. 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 Funge. Funge. Loso. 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 Arroz. Arroz. Madioko. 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 Mandioca. Mandioca. Mbala. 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 Batata. Batata. Masangu. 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 Milho. Milho. Nguba. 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 Jinguba. Jinguba. Nsaki. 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 Kizaka. Kizaka. Madezo. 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 Feijão. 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 Savoka. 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 Abacate. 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 Nzonzi. Nzonzi. Peixe. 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 Mbizi. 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 Animal. Animal. Ou carne. Ou carne. Vamos ler. Luku. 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 Funge. Funge. Loso. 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 Emerson, ntale. Loso. Loso. Arroz. Arroz. Madioko. Madioko. Mandioca. Mandioca. Mbala. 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 Batata. Batata. Masangu. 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 Milho. Milho. Nguba. Nguba. Jinguba. Jinguba. Nsaki. Nsaki. Kizaka. Kizaka. Madezo. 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 Feijão. Feijão. Savoka. Savoka. Abacate. Nzonzi. Peixe. Peixe. Mbizi. Mbizi. Animal. Ok, vamos escrever. Princípio. Lumbu. Lumbu. 27. 27. Ngonde. Ngonde. Ya. Ya. Sivu. Sivu. Mvu. Mvu. 2026. 2026. Malongi ma Kikongo. Malongi ma Kikongo. Mamaki. Mamaki. Ntu a diambu. Ntu a diambu. Longoka. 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 Madia. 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 Luku. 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 Funge. Loso. Loso. Arroz. Arroz. Madioko. Madioko. Mandioca. Mandioca. Mbala. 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 Batata. Batata. Masangu. Masangu. Milho. Milho. Nguba. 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 Jinguba. Jinguba. Nsaki. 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 Kizaka. Kizaka. Dezo. Dezo. Madezo. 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 Feijão. Feijão. Savoka. Savoka. Abacate. Abacate. Nzonzi. Nzonzi. Peixe. Peixe. Mbizi. Mbizi. Animal, carne. Animal, carne. Palma. Mama. Ntu a diambu. Ntu a diambu. Longoka. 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 Madia. Madia. Luku. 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 Mofa. Loso. Loso. Madioko. Madioko. Mandioca. Ni usali kwa safala mandioca. Mbala. Mbala. Batata. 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 Ndoka. Masa. Kongo, mama, ntu a diambu. Longoka. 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 Madia. Luku. Luku. Funge. Funge. Acho que aí dá o tom. Loso, arroz. Madioko. Milho. Mandioca. Mandioca. Mbala. Mbala. Milho. Batata. Masangu. Masangu. Milho. Milho. Nguba. Nguba. Jinguba. Jinguba. Nsaki. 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 Kizaka. Madezo. Feijão. Savoka. Abacate. Abacate. Nzonzi. Nzonzi. Peixe. Peixe. Mbizi. Mbizi. Malongi ma Kikongo. Malongi ma Kikongo. Mama. Ntu a diambu. Ntu a diambu. Longoka. Longoka. Luku. Luku. Loso. Loso. Nguba. Nguba. Jinguba. Nsaki. Nsaki. Kizaka. Madezo. Madezo. Feijão. Savoka. Savoka. Abacate. Nzonzi. Peixe. Mbizi. Animal ou carne. Boa. Waikate, muna Kongo.